सेन राम राम। आयेजको गोर भाई बंधुना, भारत देशेन स्वतंत्र आन 70 पर 1 वर्ष वेगीच। पण गोरमाटी दिल्लीमा टांग मेलन डान्स करे तो एक 5 वर्ष हुईच। ई 5 वर्ष अब आपण प्रेसिडेंट साहेब कसो रामराव महाराज आन आपण जाधव साहेबेन केदिनाच, बापू, तू कांई करेची को मन मालम छेनी। दे जाळी सारी दुनिया सारी जागीच, गोर कतेर होतर आजी हनुज फटक रेचा, ओतेर ओते आतेर आते। तू कांई बी कर, दिल्लीमा तू मात्र गोरमाटीन जगाणो, से गोरमाटीर हसाब सारी तांडे तांडे जगाय केणो, तार हातेम करेणो केन महाराज जाधव साहेबेन दिनोच। एक जाधव साहेब एमपी वेन, खासदार वेन अतरा काम करोच कतो, आ सवार जीतेन नेक्स्ट गवर्नमेंटमा मिनिस्टर वेन हर तांडा ते, हर तांडा ते आजे। सेवा महाराजेर वात लेलेन, आपण से सवार आरे जको इलेक्शनेमा से एमपीती बी जाधव साहेब सेती चापा मेजॉरिटी जितावतो, ई काम वच केन म तमेन केरोचु। कंपल्सरी मेजॉरिटी लान मिनिस्टर करनो, जनता तांडे, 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 दिल्ली गूंज जावच केजको वातेती, ई वात तमेन केरो छूं। आज हमार भिक्षु आयो, भिक्षु को कत्तारी वेणा, गदगेर वेणा, आपण सागरा, जामेती वेणा, कत्तारी वेणा, सेन लान, हमार तेलंगानाती लान, कर्नाटकेती लान, महाराष्ट्रेर सेना, वो स्टेज पर नचाए को, हनु सारी दुनियामा, दिल्ली सारीमा, गोरमाटीर वात चालच केन केते हुए, ई शक्ति दिने जको तमेना, मार रामराव महाराज, सेवालाल महाराज, आपण एमपी जाधव साहेबेना शक्ति देणो केन, से गोरमाटीना जगाड़ेर वासु, उंदेन शक्ति देणो केन केते हुए, जय बंजारा, जय सेवालाल। कांई शॉर्ट में मैसेज दिने, एक बार जोरदार ताली मोहन नायक साहेब सारू।